Isumalluartitsipput. Neriuuteqarpugut suu. Aammali sunniutigisinnaasaat aarleqqutigineqarput. Piniarneq asoorluinnarneqarsinnaavoq, kulturitoqarsuaq tequmilluinnarneqarsinnaavoq. Aaron Bachip Avanersuarmi aatsitassarsiorfissaa pillugu illoqarfinni qaninnerpaamiittut Qaanaarmiut assigiinngitsunik isummerfigaat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Inatsisartunut ilaasortaq Steen Lynge uran pillugu innuttaasut taasinneqarnissaanik Inatsisartuni siunnersuusiorniarsimagaluarpoq. Siulittaasumilli aamma tulliaquttami tapersersunngimmanni taamaaliorniarunnaarpoq. Kakkaak, det overrasker mig. Det er så meget. Uran pillugu innuttaasut taasinneqassappata qanoq akeqassanersoq Steen Lyngep naalakkersuisunut paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqarmalli apeqqut oqallisaangaatsialerpoq. Siunnersuulli piviusunngussanngilaq, Steen Lynge naqissusiivoq. Tassa taasisserusukkaluarpunga inuiaqatigiinnik tusarniaanissamik aallaaveqartumik. Kisianni taanna angusinnaanngikkukku taava allatut toqqissisimanermik angusisinnaaguma taava taakku aqqutissiuutissavakka. Sooruna taasitsisinnaanngitsut? Massakkut partiitsinni tamakkiisumik taperserneqanngilanga, naalakkersuisooqatigiit partiit allat tapersinngilaannga, taamaattumik taanna tunngavigalugu suliniutit allat aqqutit atortariaqarpakka. Imminut akigorujussuarnerunngilaq taamannak Inatsisartut atuuffik atornagu naalanneq. Isumaqarpunga tassa uanga soorunami anguniakkakka angutsertassavakka kisianni kisima piumasaa ajoraluartumik pisinnaanngilara, taanna ataqqisariaqarpara, tassa oqartussaaqataanerup imarivaa allanik isummanik amerlanerussuteqartunik ataqqinnissinnaaneq. Kikkut pisuallu saaginnariartigu. Tassa Demokraatit siulittaasussaminik aqagu qinersisussanngorput. Tamanna piussanngorpoq Andreas Uldumip napparsimalluni sulinngiffeqareerluni tunuarnerata kingorna. Suleqaterput Dorthea Johansen siulittaasussarsiorneq pillugu sioqqullugu malinnaavoq. Dorthea, siulittaasussarsiorneq aqagu piussanngorpoq. Kikkut imaluunniit kina siulittaasunngorsinnaanissaanut ilimanarnerpaajua? Tassa taanna pissanganartua uani taaneqareersutut Anda Uldummi politikkikkut tunuarmat. Kingorna immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi aqagu Demokraatini siulittaasussatut qinersisoqassaaq. Siulittaasussarsiornerlu suli siorna naalakkersuisut siulittaasuata Randi Vestergaard Evaldseni naalakkersuisunngortippaa, tamannalu illuatungiliuttumi isornartorsiorneqartoq ullumi Sermitsiami saqqummersumi allaaserineqarpoq. Taannalu Randi Vestergaard Evaldsenilu apersunnginnerani Demokraatini marluk siulittaasunngorniartut qineqqusaartut takulaariartigit. Demokraatit siulittaasussaminnik uani ataatsimiittarfimmi aqagu qinersissapput. Qineqqusaartussallu ilaat pingasuusut ilaat ulapputeqarpoq. Tassa oqaasissakka arlalipparujussuit piareersartaqattaarpakka aamma sunniiniarnissannut qanoq oqariartuuteqassanerlunga massakkut ingerlateruttulerpakka. Justus Hansen aamma siulittaasussatut qineqqusaarpoq. Taannalu peqquteqavissumik Tasiilamiikkami immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi peqataasinnaanngilaq. Qineqqusaarnissaminullu piareersimallunilu pissanganngitsuunngilaq. Puha, altså, det er jo selvfølgelig spændende, men Soorunami pissanganarpoq. Qinigaanissaralu naatsorsuutigaara. Qinigaanngikkumalu siulittaasup tullissaatut sassassaanga. Partiimi siulittaasussatut qineqqusaarnermi nukissaqarluarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Soorunami aallaqqaammut imminut nalunaarutigigama siulittaasunngornissannut piareersaqqavunga, piareeqqavunga. Tassa pingaaruteqarami nammineq piareeqqasutut aatsaat misigisimaguma sassarsinnaallunga. Tamanna piareeqqavunga. Qineqqusaaqataasut ilaat Randi Vestergaard Evaldsen naalakkersuisunut ilaasortaammat qineqqusaarnissaq unammillernassamaarpasippoq. Misigisimaguma nukissaqarluarlunga aamma taamaaliornissannut patsisissaqarpunga nammineq imminut piumaffigereerama. Siulittaasussatullu sassartut imminnut piukkulluarput. Altså, jeg mener, jeg har erfaring. Kommunalbestyrelsimut 2008-mili iserama politikkikkut misilittagaqarlualereernikuuvunga aamma sivittajaamik Inatsisartuneereerpunga. Siulittaasut sulilluartut arlallit aqqusaarnikuuakka. Isumaqarpungalu Demokraatini ilaasortat amerlanerulersinniarlugit suliniuteqarluarsinnaallunga. Uanga soorunami imminut ilimagivunga allatuulli. Randi Vestergaard Evaldsen, siulittaasussatut qineqqusaaqatitit piareersimanerarput. Illit qanoq piareersimatigivit? Aamma uanga piareersimavunga aamma akisussaaffimmik tigusinissanut aamma Demokraatini piareersimallunga. Massakkut siulittaasuugallartutut aperissavakkit. Siulittaasunngortussat suut pingaarnertut suliarissava? Tassa siulleq immaqa pingaarnerpaaq suliassaq katersuuteqqinnissarput Demokraatini aammalu ingerlariaqqinnissarput, annertoorujussuarnik suli suliassaqaratta, taanna pingaarnerpaavoq, ingerlariaqqinnissaq politikkerpullu ingerlateqqissallugu. Naalakkersuisunngoqqammivutit, tamanna qineqqusaarnermi qanoq inittutigissava? Uanga nammineq nalulerusunngilara inittusutut, kisianni pingaaruteqarluinnarsimavoq aamma una akisussaaffik Demokraatit tigusimasaat, naalakkersuisooqatigiillu aamma isumaqatigiissutaat Demokraatit tigummisarigaat taanna tigoqqissallugu. Andallu politikkimi tunuarneranik 1. februar piusimasoq pissusissamisoorsimavoq aamma februarip aappaani uagut akisussaaffik taanna tigoqqissallutigu. Qinigaanngitsooruimmi taava naalakkersuisut tunuassavit? Taanna tassa hovedbestyrelsen qanoq aalajangertussaavaa, aammalu taanna aalajangiunneqarumaarpoq siulersuisut nutaat ikkuteriarpata. Ilimagaajuk illit Demokraatini siulittaasunngussallutit? Ilimagivara Demokraatit issialissat siulittaasutut, pissanganarpoq kisiat uangaassanersoq, Juustuussanersoq, Pauliussanersorluunniit. Ja, qujanaq, maanngaanniit qujavugut. Sermitsiaq AG 2015-imi akileraarutit ilanngaatigereerlugit 1.680.000 koruuninik amigaatooruteqarpoq. Angusaq ukiup siulianut sanilliullugu 250.000 koruuninik ajornerulluni. Naatsorsuutitigut angusat inuiaqatigiit aningaasarliornerannit ussassaarutinik tunisaqartarnermut sunniuteqartumit aamma sunnersimaneqartorujussuupput. Taama angusaqartoqarneranut aamma pissutaaqataavoq aviisit misissuerpalaartumik tusagassiornermut Kalaallit Nunaat tamat oqartussaartaaneranut pingaaruteqartumut suli aningaasalersuinerat. Aningaasaqarneq tatineqaraluartoq tusagassiornermik nunami namminermi Issittumilu nunat tamalaat akornanni ineriartortitsinerput ingerlatiinnassavarput, Sermitsiaq AG-mi pisortaq Poul Krarup tusagassiutinut allappoq. Saarulliit issimik panertitat timersortartunut. Royal Greenland Arctic Winter Gamesimi timersornikkut unammeqataasunut nukinnik nutaanik tunisisussatut agguanissaminut piareerpoq. Tamulugassaat saarulliit panertut puussiaaqanut matoqqittartunut Ziploc Chain Patchinik taaneqartartunut 50 grammikkaarlugit poortukkat 9000-it timersualaaqatigiinnerni peqataasunut tunniussuunneqassapput. Puussiaaqat timersortartunut peqataasut tamulugassaatut naatsorsuussat Royal Greenlandip AWG-mut nanumik taallugu tapiissuteqarneranut attuumassuteqartumik tunisassiarineqarput. Royal Greenlandimi nunatsinni tunisassianik tuniniaavimmi ingerlatsitsisoq Malik Hegelund Olsen oqarpoq. Sunoorsinut, sukuluunut, mamakujunnut, qummoortartunullu akitsuut nutaaq oqallisaaqisoq Nunatta Karsianut qaammatini pingasuni, qaammatit pingasut ingerlanerini, tassa aggustimiit novembarimut millionilikkaanik isersitsissutaapput. Kisitsisit saqqummiunneqartut takutippaat nioqqutissanut qulaani taaneqartunut akitsuutit Nunatta Karsianut 8.238.193 koruuninik isersitsissutaasimasut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip Steen Lynge Atassummeersup paragraf 37 naapertorlugu apeqqutaanut akissutaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Inatsit Inatsisartuni novembarip ulluisa 17-ianni akuersissutigineqarpoq. Kingumullu atuuttussatut akuersissutigineqarpoq, aggustip ulluisa 20-aniit atuuttussatut akuersissutigineqarluni. Inatsisissatumi siunnersuut ulloq taanna siullerpaamik saqqummiunneqarpoq. Avanersuarnut imaluunniit Avanersuarmiunut saassaagut, tassa Qaanaaq Citronen Fjordilu aqerlumik zinkimillu piiaaffiulersussaq nunap assinga qiviaraanni ima qanitsigaaq. Illoqarfimmi avannarlersaat Ironbarkip aatsitassarsiorfissaanut illoqarfinni qaninnerpaavoq. Tamanna peqqutigalugu aatsitassarsiorfiup ammarnissaa Avanersuarmiunut neriuuteqalersitsivoq. Suliffissat isumalluarfigineqarput aammali aatsitassarsiornerup kingunerisaanik piniakkat mingutsinneqarsinnaaneraat ilaasa ernummatigaat. Illoqarfik manna 640 missaanik inoqartoq suliffissaaleqiffioqaaq. Suliffissaaleqisut siorna 80-iupput, ilinniarsimasut aamma taakkununnga ilaallutik. Ujoilerisut, sanasut, imaluunniit iltrikerit, allaffimmiit, tamaani suliffissaalerisut taamatut amerlammata. Aatsitassarsiorfissarlu illoqarfinni qaninnerpaagamikku suliffissaqartitsisinnaanera naatsorsuutigaat. Neriuuteqarpunga suu. Ironbarkilli aatsitassarsiorfissaa neriuuteqartitsiinnanngilaq, illuatungerluinnaanik aamma ersissutigineqarpoq. Piniarneq aserorluinnarneqarsinnaavoq, kulturitoqarsuaq sequmilluinnarneqarsinnaavoq. Maanimi piniakkat ilaat upernaakkut avannaarsuanukarsinnaasarput, aqerlumillu aamma zinkimik piiaaffissaq qanillattoratarsinnaallugu. Tappavaniissinnarlutillu ukialeriartornerani utersaartarlutik. Taamaalinerani sarfaq annertoorujussuaq ukiakkut pinngortarpoq. Taamaalineranilu minguk assigiinngitsorpassuillu saqqummeralersinnaasarlutik. Tamannalu pissappat inugguarnut kinguneqarnerlorujussuarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Qilukka eqqarsaatigalugit nannullu eqqarsaatigalugit, tigummik ajoqusersinnaapput, taamaasillutillu uagutsinnut nerisassaajunnaarlutik. Suliffissallu uterfigeqqeriartigit. Aatsitassarsiorfiup maani suliffissaaleqisut atorluartariaqaraat Arruttaq Qujaukitsoq isumaqarpoq. Pissutigalugu suliffissaaleqisut taama inukitsigaluta tamaani inuit amerlatigisut taama suliffissaaleqisut amerlammata ilinniarsimasullu. Marius Didriksenili suli nalornivoq. Apeqqummi maannamut suli akineqarsimanngitsoq qamani suli kaavisippaa. Mingutsitseratarsinnaanera qanoruna kinguneqarsinnaasoq uagutsinnut. Ironbarkip pisortaa Jonathan Downes Qaanaami innuttaasunut ataatsimiititsinermi januaarimi pisumi aamma peqataasoq ilanngutassiami pineqartut pillugit oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinnaguli. Meeqqanik sumiginnaaneq kinguaassiuutitigut atornerluisarneq, angajoqqaat imerajuttut, ikiaroorajuttut, ajornartorsiutit tamakkua akiorniarlugit meeqqat ukiuanni oqalluserineqarnissaat Naalakkersuisuni piareersarneqarpoq. Meeqqat atugarisaat qanoq ippat? Naalakkersuisut siulittaasuat marlunngormat Qaqortumi innuttaasunik ataatsimiititsimmat meeqqat ajornartorsiutaat oqaluuserineqalermata tusarnaariat attortisimallutik malinnaalluaqqissaarput. Ila iliuuseqarfigisariaqaratsigit akuersaarneqarsinnaanngilaq meeqqat taamatut iliuuseqarfigineqartut. Unammilligassaq imaannaanngittaqaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat ilungersorpasittumik isikkoqarluni meeqqat ilaasa atugarisaat pillugit sivisuumik oqalugiarpoq. Ullut tamaasa ukiut kaajallallugu maani nunatsinni meeraq ataaseq minnerpaamik sumiginnarneqartarpoq, kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarpoq, arlaatigut iliuuseqarfigineqartarpoq. Taakkua oqallisigisariaqarpugut, akueriminaapput, pissutsit taamaattut aamma akuersaarsinnaanngilluinnaqqissaarpugut. Naartau uummateqarfigalugit. Tusarnaariat ilaat eqqartorneqartunik ilisarisaqarput. Tassa ilisarnartorujussuuvoq, nalunngilarput ulluinnarni maani nuna tamakkerlugu taanna ajornartorsiut annertoorujussuusut taaneqarpoq. Imigassamik ikiaroornartumik. Ajornartorsiut imaannaanngitsuusoq ataatsimeeqataasut aamma isumaqarput. Tassa ukiorpaalunni aamma meeqqanik makkunani perorsaaviit sullissarnikuullunga aamma tamakkorpassuit nalaattarnikuuakka. Soorlu uangaalluni ingammik ilinniagaqarsimasiinnani aamma suli oqimaassinnaasarpoq. Ajornartorsiutinut akiuiniarnissami ilisarnaataasussat ilaat paffequtit Naalakkersuisut siulittaasuata nassataasa aamma ilagaat. Nunatta siunissaa, nunatta pisuussutaa pingaarnerpaaq illersorsinnaanngikkutsigit taava sumiissaagut. Tamatta kivitseqataalluta tamakku aamma. Suliniutigineqartussat iluatsinnissaat ataatsimeeqataasut aamma kissaatigaat. Tamatta inersimasut akisussaaqatigiilluta uummateqarluta meeqqanik kivitseqataanissarput tamatta anguniartariaqarparput. Isumaginninnikkut Naalakkersuisullu meeqqat ukioqartitsinermi suliniutigissamaagaat uuma qaammatip tulliani piareerneqartussaasimapput. Isumaginninnermi naalakkersuisoq, ilinniartitaanermi naalakkersuisoq, peqqinnissaqarnermullu naalakkersuisoq taakkua saqqummiussapput pilersaarutinik qanoq iliuuseqarsinnaanersut allatigullu meeqqat ukiuannut tunngatillugu Naalakkersuisut taanna oqariartuutaat pillugu piviusunngortinnissaat iliuuseqarnissatsinnik saqqummiussapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Qaanaami Qaqortumilu innuttaasunik ataatsimiititsereerluni februaarip 22-ani Aasianni kinguninngualu 25-ani Qeqertarsuarmi aamma ataatsimiititsissaaq. Pinerluttuliorlutik inunnik anngiortumik nunanut eqqussuisartut akiorniarlugit NATO-p sakkutuut imarsiortut maannakkut atulerpai. Sakkutuut imarsiortut Tyrkiap aamma Grækenlandip tungaanut maanna nuunneqalerput. Taakku pinerluttuliorlutik inunnik anngiortumik eqqussuisartunut Tyrkiamit Grækenlandimut qimaasunik angallassisartunut akiuisussatut atorneqassapput. We have just agreed that the NATO will provide support to assist Maannakkorpiaq isumaqatigiippugut qimaasunik nunasinianillu ajornartorsiornermi NATO tapersersueqataassasoq. Tamanna Tysklandimit, Grækenlandimit Tyrkiamillu ataatsimoortumik apeqqutilliisoqarneratigut pivoq. Tassani nakkutilliinermi suliassaq pineqarpoq. NATO-p sisamanngornermi isumaqatigiissutigaa pinerluttuliorlutik inunnik anngiortumik eqqussuisartunut akiuiniarnermut pisinnaatitsineq kingusinnerpaamik februar 24-ani akuersissutigineqassasoq. Tysklandimi qanga nazistiusimasumut 94-inik ukiulimmut eqqartuussineq ippassaq aallartinneqarpoq. 94-inik ukiulik taanna koncentrationslejrimi tassa tigusanut inissiisarfimmi Auschwitzimi nakkutilliisuusimavoq. Taanna angut koncentrationslejrimi juutinik 170.000-inik inuartarinneqataasutut unnerluutigineqarpoq. Naak sorsunnersuup aappaanniit ukiut 70 sinnerlugit qaangiutereeraluartut suliassaq aniguisimasunut pingaaruteqartuuvoq. Ich erwarte nur die Gerechtigkeit und die Wahrheit und die Gerechtigkeit. Das erwarte ich. Naapertuuttuliornissaq naatsorsuutigaara. Ilumoortoq naapertuuttuliornerlu tassaapput uanga naatsorsuutigisakka. Auschwitzimi SS-itut sulisunni 6500-usimasuni 50-inik ikinnerusut pineqaatissinneqarnikuupput. Taakkunanngalu juutit 1 million missaat inuartarineqarput. Iran ippassaq inuiattut ullorsiorfiuvoq. Teheranimi inuppassuit katersuupput præsidenti Hassan Rouhani oqalugiartoq tusarnaariarlugu. 1979-imi islamimik upperisaqartut pikititsinerisa ulluat ullorsiornermi persuarsiutigineqarpoq. ملت بزرگ ایران. Tassani palasitut aqutsisut pissaaneqalerput taamanikkullu Shah nuannarineqanngeqisoq pissaanermit uppitinneqarluni. Shah USA-mi tapersersorneqarluni sakkulersorluni naalakkersuisunik uppititsinikkut pissaanermik tigusisuuvoq. Tusaasinnaalerugunarparsi sumik maanna sammisaqarnialersugut. Aap, tassa nipilersorneq. Sapaatip akunnerata naanerani Narsami Kujataani nutsugiartartut naapilerput. Nutsuiarsinnaanermik misilittagartooq Narsamukarnissaminut qilanaarpoq. 20-nik ukioqarluni nutsuiaasartaarpoq. Aatsaat 20-nik ukioqarlunga pattagiartaarpunga. Efterskolemiikkatta pattagiaasaqariarmat taanna ilinniutigaara. Taava aamma Nuummi aamma realskolemi aamma pattagiaasaqarpoq. Pattagiaasartartuulluni ilaanni. Aaqqissuisut allanik aamma peqataasoqarnissaa pingaartippaat. Ukiarmi naapikkatta Qaqortumi nuanneraluartitsiinerlu aamma allat peqataaniassammata peqataanngitsoornikut. Nutsuiaasarnermik misilittagartuup nutsuiaasap atornissaa ilisimaarilluarpaa. Pattagiaasaq imaattuugami simparmanqarlu tassami sakkortulaartumik atugassaq nikitseqattaarluni paa qiimanartunngorlugu atugassaami. Assigiikkajaaginnarmik atorlugu aamma soorlu uannuugitsoq. Inuusuttut soqutiginnilernissaat anguniakkanut ilaavoq. Kingullermi inuusuttoqareerpoq, kingullermi Qaqortumi. Taava aamma maannakkut allassimasut aamma inuusuttoqareerpoq isumalluarnartut. Qaqortumi paasinarpoq amerlatikkiartortut. Inuusuttut nutaaviit juulliarneranni kingumikkatta marluk pingasut. Takuuk. Massakkut tamarmik nutaamik pattagiartaarluinnarput. Misilittagartooq isumalluarpoq. Isumaqarpunga kingulleq qarluarmata inuusuttunut nangitsussagutta. Apersorneqartup aappaa assimi nuinngitsoortoq Narsami nutsuiaasartartut imaluunniit supputaasartartut ilagaat tassaasoq Benjamin Kielsen. Nutsuiaasartartut imaluunniit supputaasartartut Narsami naapinnissaanni saartanit peqataassallutik nalunaarsimapput. Aaqqissuisullu neriuutigaat tamarmik tikissasut imaluunniit tikikkumaartut. Aqagu arfininngornermi unnukkut nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasoqeqqaniit Narsap katersortarfiani tusarnaartitsisoqassaaq. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq. Tassuuna silamik ilimasaarut Sara Jakobsenimit saqqummiunneqassaaq. Uagut ataasinngorpat kingumut tutsiuteqqikkumaarpugut aasiit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.